Bueno, awanha ya luma nibu Gerson, oi le Bahamana. Sí, Bahama. Ai, átiña dan bau ya, namule? Sisi un nanügübei lan hati ligía. Oh, ok, ok. Kati bani uba yara Bahama. Ani aban na bagidi dei nagua pasu yara wageira Bahama. Ko waiti te lagini bana Bahama, fenti aba hadaga, lida ga haga ga ina guleti man. Leigu bei bana, porque yibu bei nege. Ise tubei nege bana luéi. Aha, ita lame hebi. Luéi. Ita lame hebi nagan abu. Anbei binadu, wayuno. Bayanuha tigu, ufadi, ida lan barihini katu ya Meriga, anihan to, anihan Trump busién labugaguniwa. Bueno. Átiña dan bau ya, entonces, ida lan barihini bagatoun? So, ka hamuga líchugubei bichügü bun? Bueno, nuguya, 6 irumu nau. Oh. Nau lidan fulasu le. Ok. Madei namu queja lau fulasu porque ya me ha dado mucho. Ya. Gibe lograr na lúmagiñe nachülürün fulasu le. Ok. Ajá, como yo trabajo de mecánico. Ya. Ligía nafurendeirubei lúmagiñe Honduras ya. Ok. Porque ya casi 20 años. También trabajé como lo que es transporte. Ya. Madeiba namu queja lau fulasu le, irumu 3 hati nau lidan estado le New Orleans. Oh, ok. Ajá. Halia tubei gua furumiñe? Texas, sí. No, Nueva York, Brooklyn. Oh, no, ok. Estuve en Brooklyn casi 5 años. Ok. Brooklyn, Brooklyn. Ya, ba le yu ya. Vine a conocer y... Hínsietimati ya bun sügü lau yagüta? Es que gana problema numa banigáhegi. So, oh, el frío, ok, ti me daba complicaciones. Ya, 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 ya. Hínsietima na ya. Ok. Ajá, así, así. No, ligía tia, ligía tia. Sí. Leo ti barihin, leo ti bagama, bro, kati yagüta Bahama gia? Bueno, como le na padrastro, le agrio Urbana, es el dueño de Transporte Clotter. Oh, ok. Él, ajá. Bueno, maribati. Sí, tenemos, bueno, él tiene lo que es transporte de buses, oh, ok, de Bajamar a Cortés. Oh. Sí, maribati. Hubo un tiempo que había un poco de, como en cualquier pueblo, siempre hay cosas malas, pero sí, por los momentos todo está bien. Ya. Sí. Sí, hombre, no, ladüga átibei tia dan bau ya, bro, ka basaminarubei hamuga? Bueno. Lun baga webele wageiroun, o bebelagu ya, o baga, o átibei lan dan bau. Bueno, le lo que Dios diga. Ah, sí. Le me le lun Bungiu. Pero bueno, ya hísiebei nun, me gusta el continente americano. Luagu hamuga, ni por mi propia cuenta hamuga, masaminarun namuga lun nariñaguba lan nagaraguba lan, pero solo Dios sabe. Ya. Sí. Tuguya, tuguya, tuguya. Sí. No, pero uno tiene que tener un plan, ladüga esta vida es demasiadamente corta. Sí. Y no solamente eso, a veces uno tiene que tener un plan, ladüga anihan toun, nihan le ibahawa. Sí, hay muchas. Lo na diwa. Sí, hay muchas cosas en las cuales... Gibeti gürigia máhatiña ni hafu, ni houdi gimeida, ni agañe hamuga lubá heigubei lan. Sí. Te yuti ti lun. Lun wasaminarun luagu le kaba lan susere hou. Sí. Ladüga tenu ti bono hunu me ya que sí, híchugu chansi bona, bona no bian bigege. Exactamente. O katon to gañe bau, o to babusienrubou, mo bou lun. Tudi. Entonces, sí, sun tia le yuti lun wasaminara luagu. Porque amu buga yagüta, porque aban mecánico, anueho tulu, lun basubusini ka lan sensor susebei tuagu carro. Antes mosu buga bandandi hani súngubei. Pero sí, basagaruni kamba, barihini ka lan bohali bei, una ma boha, ahein woto tau na computer to, bíchuni to luagu máquina, Sí, gracias a Dios, yo, el lugar donde yo empecé a trabajar fue con equipo pesado, porque yo trabajo los dos. Pero donde más me especialicé fue en equipo liviano. Oh, ok. Sí, yo aprendí viendo cursos y gracias a Dios que me dio buenas personas en el camino, en el trabajo, que ya sabían lo que es sistemas de programación y todo eso. Sí, yo eso lo aprendí aquí. Ah, ok. Lo que es escaneo, programación, instalación de música, y eso lo aprendí de Honduras. Ah, ok. Lo que es tal vez una cámara de reversa, radio de pantalla, sonido, eso yo lo hago también en tiempo libre. Ah, ok. Sí. Katei basun siuba, o sea, tuagu mecánica, todo es, ¿puede bajar una transmisión, un motor, sun simuti sun tuaguti o simplemente, no, por ejemplo, para cambiar aceite? No, yo soy mecánica general. Transmisión, motor, todo, el diferencial, todo. Ah, ok. Algunas veces en tiempo libre yo lo hago en donde yo vivo, enfrente de mi casa, he cambiado lo que es transmisión de motores. Ok. Sí. Ya tengo, gracias a Dios tengo mis clientelas, varias gente me conoce. Sí. Iri hau habun ya New Orleans? Me dicen más Ortiz. Ortiz. Sí. Ortiz. Sí. Sí, hombre. Entonces, tal vez katei badüga nuguya, luego el gobierno, amu luagu. Luagu suseti, you know, es grato conocer otro hermano, ladüga Garífuna wagía. Sí. Ñein mutu achülü Garífuna, lagánbu Garífuna, yáfati lun, bro, dan le ñein mo Garífuna chumagü, ani Garífuna, yáfati luagu Garífuna lun, mama luagu chumagü. Así mismo. Ladüga wagía subu, gufarandaguati wóuniwa, te sumiti lan katei le yuti lun. Sí, wíchugun wani lun ladüga. Nunca buga naferidiruni ninasiun. Ya. Siempre buga tarufudahani núguchu nun, mis abuelas. Ya. Sí. Nunca buga tia naferidiruni. Aban dan nidin Bahama, bravo, entrevistando mutu. To lúguchu Baby Lu, ñein aban gürigia weiya mutu. Este video estuvo rondando ahí en las redes sociales. Sí, yo sigo la página. O sea, yo lo sigo, yo veo los videos. Ah, entonces sí. Estuve entrevistando hasta ligía, al de Ricitos también. Es mi primo. Oh, ok, familia ok, Guinda, ok, luego ok. Ricitos, sí. Sí, hombre. Bueno, está tu bagantoun, compadre. Ajá. Seremein. Gracias, igual.